ꓢꓴ ꓠꓲꓹ ꓔꓲ ꓗꓳꓽ ꓟ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓳꓽ ꓜꓲꓼ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓠꓬꓲ ꓘꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓦ ꓢꓯꓼ ꓡꓴꓽ ꓜꓲꓼ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓔ ꓥꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓝꓲꓸ ꓟ ꓔꓽ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓟ ꓓꓳ ꓡ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓙꓵꓹ ꓡ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓱ ꓢꓲ ꓟꓲꓽ ꓬꓲ ꓔꓬ ꓥ꓿ ꓔꓯ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓢꓴ ꓓꓳ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓫꓬꓹ ꓦꓵˍ ꓟ ꓡ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓥꓪ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓥ꓿ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓢꓴ ꓥ ꓠꓬ ꓟꓲꓽ ꓡꓳꓸ ꓟꓲꓽ ꓙ ꓢꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓮ ꓣꓳ ꓜꓴ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓥ ꓪ꓿ ꓔꓯ ꓥꓳꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓣꓳ ꓬꓴ-ꓕꓯ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓬꓲ ꓠꓹ ꓕꓯ ꓗꓳꓽ ꓕꓯ ꓗꓪ ꓫꓵ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓮ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓘꓶꓸ ꓟꓳꓻ ꓡ ꓥ꓿ ꓟꓸ ꓝꓲꓸ ꓟꓵꓽ ꓡꓳ ꓟꓬꓱꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓙꓳˍ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓬ ꓮ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓤ ꓫꓵꓸ ꓙꓳˍ ꓟ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓙꓰˍ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓟ ꓔꓲ ꓟꓲꓸ ꓙꓲꓽˍ ꓙꓰˍ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓙꓲˍ ꓟ ꓫꓵꓸ ꓙꓳˍ ꓟ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓢꓲ ꓜꓽ ꓝꓲˍ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓓꓻ ꓬꓲ ꓔꓱꓹ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓧꓪ ꓜꓽ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓷ ꓮ ꓣꓳ ꓔꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓮ ꓣꓳ ꓚꓽ ꓚꓽ ꓟ ꓮꓽ ꓝꓲꓸ ꓞꓲꓽ ꓟ ꓮ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟꓲꓸ ꓙꓬ ꓧꓳꓽˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲꓽ ꓙꓲ ꓢꓴ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓢꓴ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓟꓲꓸ ꓙꓬ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓧꓳꓽˍ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓖꓳ ꓟꓳꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓧꓳꓽˍ ꓟ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓠꓬ ꓦꓻ ꓙꓵꓽ ꓪ꓿ ꓦꓻ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓧꓳꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓗꓪꓽ ꓫꓵꓽˍ ꓟ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓗꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓢꓴ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓢꓴ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓟ ꓧꓳꓽ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓽ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟꓲꓽ ꓟ ꓟꓯꓻ ꓢꓴ ꓥ ꓟ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓢꓷꓸˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓧꓳꓽ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓛꓳ ꓢꓴ ꓙꓳ ꓠ ꓗꓹ꓿ ꓧꓳꓽ ꓢꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴˍ ꓐꓰ ꓙꓬ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓶꓻ ꓞꓹ ꓢꓴ ꓬꓰ ꓠ ꓗꓹ ꓐꓷ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓙꓽ ꓝꓲ꓿ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓙꓵꓽ ꓢꓴ ꓥ ꓟ ꓣꓳ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓧꓳꓽ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓙꓲˍ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓗꓪ ꓟ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓗꓪꓽ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓲˍ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓢꓴ ꓙꓲꓽ ꓢꓴ ꓡꓳꓸ ꓢꓴˍ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓟꓯꓸ ꓠꓬ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓙꓲꓽ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓟꓳꓻ ꓥ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓗꓪ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓙꓲꓽ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓮ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓕꓱ ꓪꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓐꓹ ꓥ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓠꓬ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓢꓷꓸˍ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓬꓲ ꓐꓹ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓠꓬ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓢꓷꓸˍ ꓡꓳ ꓐꓹ ꓟ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓕꓯꓽ ꓢꓲˍ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓔ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲꓻ ꓐꓲ ꓡꓰ ꓐ ꓡ꓿ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓔ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓟꓽ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓐꓷˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲꓻ ꓐꓲ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓔ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ꓾ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓔ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓟ ꓔꓲ ꓢꓲꓽ ꓢꓲ ꓡꓰ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓡꓳ꓿ 1 ꓕꓲ-ꓟꓳ-ꓕꓲ-ꓣꓴ ꓕꓳ ꓗꓪ 2 ꓕꓱ 7 ꓝꓲꓸ꓾ 1 ꓕꓲ-ꓟꓳ-ꓕꓲ-ꓣꓴ 2 ꓕꓱ 7 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓔ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ꓿ ꓬꓰˍ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ꓿ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓔ ꓥ꓿ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓟꓲꓽ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓥ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓬꓰˍ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓔꓱꓹˍ ꓟ ꓙꓲ ꓚꓱꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓐꓶꓽ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓒ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓔ ꓥ꓿ ꓬꓳ-ꓦ ꓕꓳ ꓶ 14 ꓕꓱ 6 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ꓾ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓔꓱꓹˍ ꓟ ꓐꓰ ꓙ ꓖꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓔꓱꓹˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓮꓽ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ꓾ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓙꓳˍ꓿ ꓔꓱꓹˍ ꓟ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓯ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓟꓯꓼ ꓠꓬ ꓔꓱꓹˍ ꓟ ꓙꓲ ꓚꓱꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓐꓶꓽ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓒ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓪ꓿ ꓝꓮꓲ ꓢ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓧꓶꓽ ꓥ꓾ ꓬꓲ ꓪꓴꓽ ꓢꓳ ꓢ ꓕꓱ ꓦꓰꓼ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ꓾ ꓬꓲ ꓪꓴꓽ ꓢꓳ ꓢ ꓕꓱ ꓦꓰꓼ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ꓾ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓬꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓟꓲꓹ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓐꓳ ꓞꓹ ꓟ꓾ ꓟꓲꓹ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓐꓳ ꓞꓹ ꓟ ꓐꓶꓽ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓖꓶ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓮ ꓠꓯꓸ ꓛꓲ ꓥ ꓟ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓷꓸˍ꓿ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓠꓬ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓐꓶꓽ ꓞꓳ ꓟꓸ ꓒ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓟꓲꓹ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓐꓳ ꓞꓹ ꓟ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓚꓰꓸ ꓔ ꓟ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓶꓻ ꓕꓶꓻ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓢꓷˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓑ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓠ ꓗꓹ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓧꓳꓽ ꓢꓴ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓴ꓾ ꓟꓲꓽ ꓡꓳꓸ ꓟꓲꓽ ꓙ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓚꓲꓸ ꓛꓬ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓜꓲꓼ ꓢꓷꓸ ꓠ ꓗꓹ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓟꓸ ꓒ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓦꓰꓼ ꓞꓹ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓒ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓣꓳ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ꓾ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓟꓸ ꓒ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓟꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓦꓰꓼ ꓗꓴ ꓗꓪ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓚꓲꓸ ꓛꓬ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓟꓶˍ ꓟ ꓣꓳ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓦ ꓗꓪ ꓫꓵꓻ ꓞꓹ ꓟ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓚꓬꓴˍ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓙ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓥꓶˍ ꓟ ꓙ ꓖꓴ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓑꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓢꓲ ꓔꓱꓹˍ ꓟ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓒꓴ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓙ ꓖꓴ ꓖꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓫꓱꓽ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓧꓳꓽ ꓡꓰ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓟꓶˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓶꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓦꓻ ꓔꓯ ꓚꓬꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓔꓱꓹˍ ꓟ ꓙ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓹ ꓐ ꓔꓯ ꓧꓳꓽ ꓔꓯꓹ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓔꓺꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓦ ꓦ ꓟꓳꓽ ꓟꓳꓽ ꓗꓹ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓦ ꓗꓪ ꓟ ꓙ ꓖꓴ ꓔꓯ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓔꓲ ꓢꓲꓽ ꓟꓳꓻ ꓫꓬꓼ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓦ ꓢꓯꓼ ꓙꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪꓸ ꓛꓲꓽ ꓡ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓗꓪꓸ ꓛꓲꓽ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓞꓹ ꓟ ꓢꓲ ꓤ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓥ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓣꓳ ꓟꓯꓻ ꓞꓹ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓢꓷꓸˍ ꓟ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓢꓲ ꓤ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓥ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓬꓰ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓗꓹ ꓔꓬ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓲ ꓘꓶꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ꓾ ꓖꓳ ꓟꓳꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ꓾ ꓡꓵꓹ ꓔꓴ ꓖꓶˍ ꓟ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓟꓲꓽ ꓡꓳꓸ ꓟꓲꓽ ꓙ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓐꓰ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓫꓬꓹ ꓔꓱꓹ ꓠꓹ ꓟ ꓦ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓟ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓷˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓪ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓟꓸ ꓒ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓦꓰꓼ ꓞꓹ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓟꓽ ꓚꓵ ꓡꓰ ꓟ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓦ ꓦ ꓟꓳꓽ ꓟꓳꓽ ꓗꓹ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓪ꓿ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓟꓯꓻ ꓞꓹ ꓟꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓠꓬ ꓦ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓐꓽˍ ꓟ ꓞꓰꓻ ꓬꓯꓼ ꓙꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓕꓽ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓢꓲ ꓔꓲꓹ ꓔꓲꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓠ ꓗꓹ ꓥ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓟꓲꓽ ꓡꓳꓸ ꓟꓲꓽ ꓙ ꓢꓴ ꓪꓴꓻ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓔꓬ ꓟ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓟꓲꓽ ꓡꓳꓸ ꓟꓲꓽ ꓙ ꓢꓴ ꓙꓳˍ ꓣꓳ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓢꓷꓸˍ꓿ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓔꓴˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓰ ꓮ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓒ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓟ ꓟꓸ ꓒ ꓟ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓰ ꓮ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓒ ꓕꓲ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓣꓳ ꓥꓳ꓿ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓟꓲꓽ ꓡꓳꓸ ꓒ ꓟ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓮ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓒ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓒ ꓕꓲ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓣꓳ ꓥꓳ꓿ ꓚꓲ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓙꓱ ꓣꓳ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓦ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓡ ꓕꓯ ꓟꓸ ꓒ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓓꓵꓽ ꓩꓴ ꓟ ꓟꓯꓻ ꓔꓬ ꓪ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓷ꓿ ꓟꓲꓽ ꓡꓳꓸ ꓒ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓟ ꓥ ꓐꓷ꓿ ꓟꓲꓽ ꓙ ꓢꓴ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓐꓷ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓮꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓱ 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 ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓹ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓲ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓰ ꓐꓲ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓡ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓟˍ ꓟꓲ ꓟꓲꓸ ꓟꓲꓽ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓕꓶꓸ ꓕꓶꓸ ꓡꓰ ꓧꓳꓽ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓔꓳꓸ ꓘꓳꓼ ꓖꓼ ꓡꓯꓼ ꓗꓽ ꓙꓵꓻ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓕꓶꓸ ꓕꓶꓸˍ ꓐꓰ ꓐꓱꓻ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓟꓸ ꓒ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓽ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓕꓶꓸ ꓕꓶꓸˍ ꓡꓰ ꓟꓲꓽ ꓡꓳꓸ ꓒ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓽ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓶꓸ ꓕꓶꓸˍ ꓡꓰ ꓟꓲꓽ ꓙ ꓢꓴ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓽ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓶꓸ ꓕꓶꓸˍ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓔꓬ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓽ ꓘꓶꓽ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓗꓳꓸ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓟꓲꓽ ꓡꓳꓸ ꓒ ꓬꓲ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓽ ꓘꓶꓽ ꓡꓰ ꓕꓶꓸ ꓕꓶꓸˍ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓗꓳꓸ ꓣꓳ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓟꓸ ꓒ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓽ ꓘꓶꓽ ꓡꓰ ꓕꓶꓸ ꓕꓶꓸˍ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓗꓳꓸ ꓥ ꓠꓬ ꓟꓲꓽ ꓡꓳꓸ ꓟꓲꓽ ꓙ ꓢꓴ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓽ ꓘꓶꓽˍ ꓟꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓜꓲꓼ ꓓꓴ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓲꓸ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓽ ꓘꓶꓽ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓕꓶꓻ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔꓬ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓗ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓓꓯ ꓡ ꓟ ꓮ ꓡꓯ ꓘꓴ ꓣꓴ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓟꓲꓽ ꓙ ꓢꓴ ꓟꓲꓽ ꓡꓳꓸ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓽ ꓘꓶꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓶꓻ ꓕꓶꓻ ꓬꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓧꓪꓸ ꓛꓲꓽ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓟ ꓬꓲ ꓟꓲꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓡ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓟꓵꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓠꓬꓲ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓟꓲꓽ ꓡꓳꓸ ꓢꓴ ꓙꓳ ꓟꓲꓽ ꓙ ꓢꓴ ꓙꓳ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓖꓳ ꓟ ꓞꓳ ꓡꓯꓸ ꓪꓽ ꓡꓯꓸ ꓐꓳ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓐꓬ ꓞꓳ ꓛꓲꓽ ꓬꓰ ꓕꓲˍ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓘꓶꓸ ꓣꓱꓹ ꓫꓵꓽ ꓖꓶ ꓙꓳˍ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓦ ꓗꓪ ꓫꓬꓹ ꓔꓱꓹ ꓖꓶˍ ꓟ ꓟꓬ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓽ ꓘꓶꓽ ꓠꓽ ꓟꓯꓻ ꓞꓹ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓐꓳ ꓟ ꓠꓽ ꓞꓳ ꓐꓬ ꓞꓳ ꓛꓲꓽ ꓬꓰ ꓕꓲˍ ꓝꓮꓲ ꓝꓴꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓞꓰꓻ ꓓꓵꓽ ꓬꓰ ꓕꓲˍ ꓠꓲꓽ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓙꓰ ꓕꓲˍ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓬꓹ ꓔꓱꓹ ꓫꓬꓹ ꓜꓲꓼ ꓢꓲ ꓦ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓑꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓽ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓬꓰ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓟ ꓣꓳ ꓙꓳˍ ꓐꓷ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓟꓵꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓒ ꓟꓲ ꓙꓳ ꓟꓲꓽ ꓙꓲ ꓟꓲꓽ ꓙ ꓟꓲ ꓙꓳ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓔꓲ ꓦꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓖꓶ ꓙꓳˍ ꓐꓷ꓿ ꓧꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓖꓶ ꓙꓳˍ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓫꓵꓽ ꓔ ꓫꓵꓻ ꓡꓰ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓚꓰꓼˍ ꓟ ꓟꓽ ꓢꓳ ꓔ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓢꓲꓽ ꓫꓬˍ ꓟ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓶꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓦꓲ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓓꓳ ꓡ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓫꓬꓹ ꓡꓳꓽ ꓫꓬꓹ ꓔꓱꓹ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓐꓲ ꓜꓲꓻˍ ꓟ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓕꓶꓻ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓚꓱꓹ ꓟ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓫꓬꓼ ꓟꓲ ꓙꓳˍ ꓐꓷ꓿ ꓪ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓔ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓢꓷꓸˍ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓠ ꓗꓹ ꓫꓵ ꓡꓳ ꓟꓳˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓳꓻˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓠ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓦꓰꓼ ꓖꓴ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓥ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓙꓳ ꓢꓴ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓧꓳꓹ ꓟꓴ ꓢꓴ ꓥꓳ꓿ ꓧꓳꓽ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓧꓳꓹ ꓟꓴˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓗꓷ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓠꓴ ꓧꓳꓽ ꓪꓴꓸ ꓟꓴˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓬꓰ ꓠ ꓗꓹ꓿ ꓠꓴ ꓧꓳꓽ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓕꓯ ꓟꓸ ꓢꓴ ꓙꓱꓽ ꓢꓴ ꓡꓳꓸ ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓧꓳꓽ ꓙ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓤ ꓫꓱꓹ ꓤ ꓠꓱ ꓮ ꓡꓲ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓬꓹ ꓔꓱꓹ ꓫꓬꓹ ꓑꓱꓹ ꓐ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓶˍ ꓔ ꓕꓯˍ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓪꓴꓸ ꓟꓴˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓒꓽˍ ꓐꓰ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓧꓳꓽ ꓚꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓕꓲ-ꓟꓳ-ꓕꓲ-ꓪꓴ ꓠꓬ ꓤ ꓠꓱ ꓤ ꓕꓯ ꓬꓸ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓟꓸ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓥꓳ ꓟ ꓬꓲ ꓟꓹ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟꓸ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓥ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓟꓲꓽ ꓗꓪ ꓐꓲ ꓜꓲꓽ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓫꓵꓽ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓪꓴꓸ ꓟꓴˍ ꓟ ꓦꓲ ꓖꓴ ꓙꓳˍ ꓟ ꓠꓬ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓟˍ ꓟꓲ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓧꓳꓽˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓙꓳˍ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓣꓳ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓐꓱ ꓶ ꓬꓲ ꓤ ꓬꓲ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓬꓲ ꓛꓬ ꓬꓰˍ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓔꓲ ꓖꓶˍ ꓟ ꓛꓳ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓧꓪ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓟꓲꓽ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓬꓰ ꓙꓬ ꓥ꓿ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓡ ꓥ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓥꓳꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓶꓼ ꓓꓰꓽ ꓪꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓗꓪ ꓔꓱꓹ ꓚꓵˍ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓟꓲ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓗꓴꓸ ꓡ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓐꓹ ꓐ ꓟꓹ ꓟ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓪꓴꓸ ꓟꓳꓻ ꓢꓴ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓟꓯꓼ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓣꓳꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓒ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓥ ꓧꓳꓽ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓠꓵ ꓠꓲꓹ ꓡꓰ ꓧꓳꓽ ꓙ ꓡꓳꓸ ꓙ ꓚꓸ ꓖꓶ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓠꓬꓲ ꓙ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓬꓰ ꓠ ꓗꓹ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓬꓳ-ꓦ ꓕꓳ ꓶ 21 ꓕꓱ 15 ꓝꓲꓸ 17 ꓝꓲꓸ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓳꓽ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓱꓽ ꓜꓴ ꓗꓪ ꓔꓲꓸ ꓔꓵꓸ ꓗꓷ ꓟ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓙꓳ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓱ ꓗꓪ ꓑꓮꓲˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓬꓴ-ꓓ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓦꓬꓼ ꓬꓰˍ ꓕꓯ ꓠꓲꓹ ꓞꓲ ꓟꓳꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓟꓴꓽ ꓓ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓢꓯꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓕꓯ ꓐꓶ ꓠꓶꓽ ꓠꓬ ꓟ-ꓖ-ꓓ-ꓡꓲ ꓢꓴ ꓟꓳꓻ ꓡꓰꓳ꓿ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓬꓲꓼ ꓙꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓙ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓕꓲ ꓧꓳꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓖ-ꓡꓲ-ꓡꓲ ꓗꓪ ꓟꓳꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓡꓯ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓐꓴ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓖ-ꓡꓲ-ꓡꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓡꓽ ꓙꓰ ꓕꓲ ꓕꓱˍ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓟꓳꓻ ꓒꓲ-ꓕꓱ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓥꓪ ꓢꓰꓽ ꓙꓰꓳ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓢꓰꓽ ꓙꓰˍ ꓥꓪ ꓖꓶ ꓢꓰꓽ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓖꓶ ꓢꓰꓽ ꓙꓰˍ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓖ-ꓡꓲ ꓬꓲ ꓡꓳ ꓬꓲꓼ ꓡꓴꓽ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓢꓰꓽ ꓙꓰꓳ꓿ ꓖ-ꓡꓲ-ꓡꓲ ꓗꓳ ꓐꓽ ꓬꓲꓻ ꓡꓴꓽ ꓐꓱ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓬꓲꓼ ꓔ ꓢꓲ ꓥꓪꓸ ꓢꓰꓽ ꓔꓬꓳ꓿ ꓖ ꓟꓲꓽ ꓕꓯ ꓔꓯ ꓫꓬꓼ ꓡ ꓕꓯ ꓤ ꓠꓱ ꓟꓳꓸ ꓥꓪꓸ ꓟꓽ ꓢꓰꓽ ꓟꓶ ꓡ ꓔꓯ ꓦꓬꓼ ꓡꓱꓸ ꓩꓴ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓪ꓿ ꓡꓯꓼ ꓙ ꓕꓲ ꓛꓱꓽ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓥꓪꓸ ꓑꓱꓹ ꓕꓲ ꓔꓶꓹ ꓩꓴ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓡ ꓔꓯ ꓥꓪꓸ ꓟꓶ ꓡꓰꓳ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓒꓲ-ꓕꓱ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓥ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓢꓷꓸ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓙꓬ ꓔꓶꓹ ꓞꓷꓹ ꓣꓳ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓢꓰꓽ ꓟꓶˍ ꓟ ꓟꓲ ꓔꓯꓹ ꓡ ꓠꓯꓼ ꓤ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓬꓲꓼ ꓔ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓠꓯꓼ ꓤ ꓜꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓙꓰꓽ ꓠꓬ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓧꓹ ꓡꓰ ꓔꓳ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ ꓕꓯ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓕ ꓟ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓥꓪꓽ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓙꓳˍ꓾ ꓝꓮꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓧꓪ ꓟꓳˍ꓾ ꓞꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓚꓳꓸ ꓥ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓟꓳ꓾ ꓫꓵꓽ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓚꓳꓸ ꓥ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓟꓽ ꓟꓳ꓾ ꓥꓪꓽ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓢꓯꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓢꓲ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓐꓴ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓙ ꓙꓽˍ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓔꓶꓸ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓠꓱꓸ ꓟꓯꓼ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓟꓲꓹ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓟꓳ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓟꓳꓻˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓟꓳꓻˍ ꓟ ꓐꓯ ꓡꓯ꓾ ꓥꓪ ꓖꓪ ꓕꓳ ꓶ ꓑꓶꓽ ꓫꓬꓹ ꓔꓬ ꓥ꓾ ꓬꓲ ꓑꓶꓽ ꓫꓬꓹ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓯ ꓪꓴ꓿ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓘꓳꓼ ꓥꓪ ꓧꓪ ꓚꓲ ꓐꓴ ꓚꓲ ꓧꓪ ꓟꓲꓹ ꓧꓳ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓠꓯꓼ ꓤ ꓜꓽ ꓪ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓖꓳ ꓫꓵꓽ ꓣꓳ ꓟ ꓔ ꓔꓲ ꓤ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓒꓲ-ꓕꓱ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓫꓬ ꓡꓳ ꓧꓳꓽ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓔꓱꓹ ꓔꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓐꓯ ꓪ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓟ ꓖ-ꓡꓲ-ꓡꓲ ꓬꓲꓻ ꓡꓳꓽ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓠꓯꓼ ꓜ ꓜꓽ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓗꓸ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓫꓬ ꓡꓳ ꓧꓳꓽ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓢꓲ-ꓟꓴ ꓒꓲ-ꓕꓱ ꓠꓴ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓙꓻ ꓡ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓪ꓾ ꓠꓴ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓡ ꓐꓯ꓿ ꓥꓪ ꓙꓻ ꓟ ꓠꓴ ꓢꓲ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓟ ꓠꓴ ꓢꓲ ꓢ ꓧꓪ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓡ ꓟ ꓕꓲ ꓢ ꓧꓪ ꓔꓯ ꓬꓰ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓖ꓾ ꓥꓪ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓚ ꓖꓶ꓾ ꓥꓪ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓙ ꓞꓲ ꓛꓳꓽ ꓝꓲ ꓪ ꓥ꓾ ꓞꓲ ꓫꓵꓽ ꓝꓲ ꓪ ꓥꓪ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓚ ꓖꓶ꓿ ꓠꓴ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓡ꓾ ꓥꓪ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓟ ꓠꓴ ꓢꓲ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓚ ꓖꓶ ꓡꓳꓸ ꓙ ꓚ ꓖꓶ ꓕꓱ ꓢ ꓝꓲꓸ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓙꓽ ꓜꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓧꓳꓽ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓙꓲˍ ꓟ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓠ ꓗꓹ ꓥ꓿ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓠ ꓗꓹ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥꓪ ꓒꓲ-ꓡꓲ-ꓒꓲ ꓕꓳ ꓶ 2 ꓕꓱ 5 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ꓿ ꓒꓲ-ꓡꓲ-ꓒꓲ ꓕꓳ ꓶ 2 ꓕꓱ 5 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓬꓲ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓧꓳꓽˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓪ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓝꓲˍ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓬꓰ ꓠ ꓗꓹ꓿ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓯꓼ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓬꓲ ꓫꓱꓹ ꓬꓲ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓬꓲ ꓙ ꓣꓳꓽ ꓠꓲꓹ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓵˍ ꓟ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓣꓱꓽ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓽ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓽ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓐꓲ ꓞꓹ ꓠꓬꓲ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓽ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓳꓽ ꓢꓴ ꓓꓳ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓫꓬꓹ ꓦꓵ ꓠ ꓗꓹ꓿ ꓣꓳ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓳꓽ ꓢꓴ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓽ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓪ꓿ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓳꓽ ꓢꓴ ꓣꓳ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓽ ꓘꓶꓽ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓟꓲ ꓥꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓢꓴ ꓜꓲꓼ ꓓꓴ ꓒꓴˍ ꓟ ꓟꓲ ꓥꓳ꓿ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ꓾ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓚꓬꓹ ꓥꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓢꓴ ꓜꓲꓼ ꓓꓴ ꓒꓴˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓽ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓚꓬꓹ ꓥꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓯꓼ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓒ ꓡꓰ ꓧꓪ ꓒꓴ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓸ ꓒ ꓒꓲ-ꓡꓲ ꓗꓪ ꓬꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓙꓰ ꓗꓪ ꓒꓴ ꓖꓶ꓿ ꓞꓳ ꓡꓯꓸ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓞꓳ ꓡꓯꓸ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓒꓴ ꓖꓶ꓿ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓔꓯ ꓒꓴ ꓖꓶ꓿ ꓞꓳ ꓡꓱ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓞꓳ ꓡꓱ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓒꓴ ꓖꓶ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓧꓳꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓷꓸ ꓕꓶꓻ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓦ ꓗꓪ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓜꓴ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓜꓴ ꓢꓷꓸ ꓕꓶꓻ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓙꓲ ꓗꓷ ꓟ ꓕꓲ ꓟꓳꓽ ꓙꓲ ꓗꓷ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓕꓶꓻ ꓕꓶꓻ ꓡꓰ ꓠꓬꓹ ꓔ ꓢꓲ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓡꓲ ꓑꓸ ꓡꓲ ꓤ ꓔꓯ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓫꓵꓻ ꓘꓶꓽ ꓟꓳꓽ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓟꓸ ꓘꓶꓽ ꓗꓷ ꓔꓲ ꓠꓬ ꓡꓯꓼ ꓟ ꓔꓳꓹ ꓠꓷꓹ ꓫꓵꓽ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓕꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓸ ꓦꓲ ꓓꓳ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓬꓲ ꓢꓷꓸ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓟꓸ ꓓꓳ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓚꓵ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓥ ꓐꓷˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓥꓪ ꓙꓵꓽˍ ꓥꓪ ꓟꓹ ꓟ ꓮ ꓟꓶ ꓦꓰꓼ ꓞꓲ ꓛꓳꓽ ꓘꓳꓽ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓙꓳˍ ꓐꓷˍ ꓥꓪ ꓕꓱ ꓠꓯꓼ ꓠꓯꓼ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓙꓳˍ ꓐꓯ ꓟꓬ ꓢꓶꓽ ꓟꓽ ꓛ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓕꓳꓽ ꓐꓴ ꓮ ꓟꓶ ꓶ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓒ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓒ ꓠꓬꓲ ꓠꓸ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓠꓱꓸ ꓤ ꓬꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓛꓵꓽ ꓡ ꓟꓬ꓿ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓥꓪ ꓤ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓬꓰ꓾ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓙꓳ꓾ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓬꓰ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓽ ꓩꓴ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓬ ꓘꓶꓽˍ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓛꓳꓽ ꓣꓳ ꓛꓱꓽ ꓧꓪ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓑꓸ ꓡꓲ ꓤ ꓕꓲ ꓙꓳ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓚ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓯꓸ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓝꓸ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓟꓳꓻ ꓙꓳ ꓟꓸ ꓒ ꓣꓳ ꓐꓲꓽ ꓙꓳ ꓟꓸ ꓒ ꓣꓳ ꓫꓴꓸ ꓟꓳꓽ ꓬꓲ ꓟꓹ ꓟ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓐꓹ ꓐ ꓬꓲ ꓟꓹ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓸ ꓔ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓢꓳ꓿ ꓥꓪ ꓐꓹ ꓐ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓟꓸ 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 ꓟꓲ ꓢꓳ꓿ ꓮꓸ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓔꓲ ꓗꓳꓽ ꓦ ꓐ ꓢ ꓟ ꓢꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟꓸ꓿ ꓮꓸ ꓢꓲ ꓙꓱ ꓟꓸ ꓒ ꓣꓳ ꓫꓴꓸ ꓟꓳꓽ ꓬꓲ ꓐꓹ ꓐ ꓐꓴ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓔꓴ ꓗꓴꓸ ꓥꓪ ꓞꓲ ꓘꓳꓼ ꓗꓪ ꓔ ꓐꓳ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓶ ꓟꓸ ꓒ ꓙꓽ ꓠꓲꓽ ꓬꓲ ꓐꓹ ꓐ ꓣꓳ ꓐꓲꓽ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓔꓴ ꓗꓴꓸ ꓥꓪ ꓞꓲ ꓘꓳꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓮ ꓐ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓢꓳ ꓔꓲ ꓗꓳ ꓮ ꓐ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓐꓴ ꓮ ꓐ ꓢ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓟꓲꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓡꓳ꓿ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔ ꓓꓰ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠ ꓮ ꓐꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓑ ꓕꓲ ꓜꓶ ꓬꓲ ꓒ ꓕꓲ ꓜꓶ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓬ ꓙꓳ ꓬꓳ ꓫꓴ ꓥꓳ ꓘꓪ ꓬꓲ ꓘꓪ ꓠꓬ ꓡ ꓕꓯ ꓮ ꓐ ꓔꓲ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓜꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓲ ꓔ ꓢꓲ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓡꓳ ꓫꓵ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓧꓳꓽ ꓢꓴ ꓓꓳ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓢꓳ ꓜꓲ ꓓꓴ ꓒꓴ ꓖꓶˍ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓐꓷ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓢꓴ ꓓꓳ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓑꓶꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓟꓲꓽ ꓑꓶꓸ ꓬꓲ ꓫꓵꓹ ꓙꓰ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓒꓵꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓱ ꓧꓳꓽˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓣꓳ ꓚꓬ꓿ ꓣꓳ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓒ ꓬꓰ ꓚꓬ ꓥ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓙꓰ ꓛꓬꓴ ꓐꓯ ꓖꓳ ꓑ ꓟ ꓓꓰ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓚꓬꓴ ꓚꓬꓹ ꓡ ꓔꓯꓹ ꓡ ꓔꓯ ꓪ ꓚ ꓟ ꓓꓰ ꓠꓬ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓟꓽ ꓘꓶ ꓟꓽ ꓧꓪ ꓛꓲ ꓡ꓿ ꓟꓸ ꓒ ꓠꓬ ꓧꓪ ꓗꓴꓸ ꓓꓰ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓙꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓒꓵꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓱ꓾ ꓦ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓒꓵꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓱ꓿ ꓢꓲ ꓡꓳ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓡꓰ ꓟꓬ ꓟ ꓟꓸ ꓙꓲ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓧꓪ ꓔꓬ ꓮ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓙꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓧꓪ ꓣꓳ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓽ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓢꓷꓸˍ ꓟ ꓠꓵꓸ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓽ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓙꓲꓻ ꓬꓲ ꓝꓲ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓧꓪ ꓠꓬꓲˍ ꓟꓶ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓲˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓟꓲꓽ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓧꓪ ꓠꓬꓲˍ ꓟꓶ꓿ ꓟꓳꓽ ꓪ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓧꓳꓽ ꓬꓲ ꓟꓳꓻ ꓢꓲ ꓬꓰ꓾ ꓪ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓰ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓟꓬꓽ ꓗꓶꓸ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓟꓽ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓟꓳꓻ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓒ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓢꓴ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓗꓶꓸ ꓢꓯꓼ ꓕꓱ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓐꓴ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓣꓳꓽ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓳ ꓠ ꓔ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓖ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓫꓴꓽ ꓡ ꓔ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓧꓳꓽ ꓢꓴ ꓟꓸ ꓢꓴ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓓꓳ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓠ ꓗꓹ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓗꓪ ꓥ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓓꓳ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓫꓬꓹ ꓦꓵ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓛꓳ ꓡ ꓢꓴ ꓟ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓬꓰ ꓟꓸ ꓕ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓲ ꓖꓼ ꓡ ꓢꓴ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓙꓳ ꓡ꓾ ꓪꓴꓸ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓓꓳ ꓡ꓾ ꓪꓴꓸ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓥ꓾ ꓠꓲꓹ ꓒꓵꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓠꓲꓹ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓳ ꓙꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓬꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓒꓴ ꓡ꓿ ꓪꓴꓸ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓣꓳˍ ꓟꓲ ꓢꓳ ꓙꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓧꓪ ꓙ ꓐ ꓡ꓿ ꓪꓴꓸ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓫꓴꓽ ꓡ ꓓ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓧꓳꓽ ꓢꓴ ꓟꓸ ꓢꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰˍ ꓟ ꓠꓬ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓟꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓬꓽ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓣꓳ ꓔ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓟꓯꓻ ꓢꓴ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓟꓬꓽ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓥ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓕꓯ ꓟꓵꓽ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓥ꓾ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓴ ꓓꓵꓽ ꓔꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓙꓳˍ ꓟ ꓒ ꓐ ꓠꓽ ꓐ ꓠꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓔꓬ ꓟ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓔ ꓔꓬ ꓙꓵꓽ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓖ ꓡꓯ ꓖ ꓜꓲˍ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓙꓳˍ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔ ꓕꓯ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓒ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓣꓳ꓾ ꓖꓳ ꓜꓲ ꓞꓯꓼ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓒ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓣꓳ꓿ ꓟꓸ ꓒ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓮ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓮ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓫꓵ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓥ ꓮ ꓣꓳ ꓜꓴ ꓖꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓓꓻ ꓬꓲ ꓗꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓢꓲ ꓪꓴꓽ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓟꓽ ꓟꓳˍ꓿ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓴ ꓥꓪ ꓮ ꓣꓳ ꓜꓴꓻ ꓔꓯ ꓚꓸ ꓖꓶ꓾ ꓥꓪ ꓮ ꓣꓳ ꓜꓴꓻ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓙ꓾ ꓥꓪ ꓮ ꓣꓳ ꓜꓴꓻ ꓔꓯ ꓚꓸ ꓖꓶ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓔꓱꓹ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓽ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓢꓯꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓗꓹ ꓠꓯꓸ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓕꓱ ꓪ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓪꓴ-ꓢ-ꓡꓱ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓢꓲ ꓢ-ꓟ-ꓡꓲ ꓬꓴ-ꓔ ꓟꓵꓽ ꓢ-ꓟ-ꓡꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓑꓶꓸ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓥ ꓪꓽ ꓫꓵꓽ꓿ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓲ ꓢꓲ ꓤ ꓧꓪ ꓟꓳꓻ ꓡꓰ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓝꓳꓸ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓖ ꓙꓱ ꓙꓳˍ ꓠꓲꓹ ꓡꓱꓻ ꓡꓱˍ ꓕꓶꓻ ꓕꓶꓻ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓹ ꓣꓳ ꓜꓴꓻ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓓꓳ ꓡ ꓠꓹ ꓟ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓟ ꓟꓬ ꓙꓳˍ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ-ꓟꓳ-ꓕꓲ-ꓪꓴ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓠꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓤ ꓚꓰ ꓢꓪ ꓢꓲ ꓟꓸ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓟ ꓕꓲ-ꓟꓳ-ꓕꓲ-ꓪꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓢꓷꓸ ꓙ ꓟꓳ ꓙ ꓢꓴ ꓟꓬꓹ ꓣꓳ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓑ ꓙꓽˍ ꓟ ꓠꓴ ꓢꓴ ꓟꓶˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟꓬ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓟꓬ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓐꓯˍ꓿ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓐ ꓡ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ-ꓟꓳ-ꓕꓲ-ꓪꓴ ꓔꓯ ꓬꓰ ꓝꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓟ꓿ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓢꓴ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓢꓴ ꓟꓸ ꓐ ꓡ ꓢꓴ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ-ꓟꓳ-ꓕꓲ-ꓪꓴ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓪ꓿ ꓕꓲ-ꓟꓳ-ꓕꓲ-ꓪꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓞꓳ ꓟꓸ ꓙꓳ ꓞꓳ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ-ꓟꓳ-ꓕꓲ-ꓪꓴ ꓬꓲ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ-ꓟꓳ-ꓕꓲ-ꓪꓴ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓜꓲꓼ ꓐꓰ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓡꓰˍ ꓕꓯ ꓒꓳꓹ ꓙꓰ ꓒꓳꓹ ꓡ ꓟꓽ ꓗꓹ ꓢꓴ ꓙꓲꓻ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓕꓶꓻ ꓞꓹ ꓢꓴ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓚꓸ ꓡꓯ ꓖꓶ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓟ ꓟꓸ ꓒ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓒꓵꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓵ ꓡ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓫꓬꓹ ꓦꓵ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓔꓶ ꓙꓱꓽ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓢꓲ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓟꓯꓻ ꓐ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓢꓴ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓟꓯꓻ ꓙ ꓐ ꓡ ꓢꓴ ꓟꓲꓽ ꓬꓲꓻ ꓐ ꓡ ꓢꓴ ꓙꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓝꓸ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓢꓴ ꓫꓬꓹ ꓦꓵꓽˍ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓒ ꓠꓬ ꓮ ꓕꓯˍ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓮ ꓕꓯˍ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓜꓴ ꓔꓯ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓦ ꓗꓪ ꓪꓴꓽ ꓟꓴ ꓡ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓔꓶ ꓙꓱꓽ꓿ ꓮ ꓡꓯ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓐꓰˍ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓔꓶ ꓙꓱꓽ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓔ ꓪꓳ ꓫꓵ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓞꓲ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓫꓵꓽ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲꓽ ꓞꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓛꓳ ꓢꓴ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓟꓯꓻ ꓢꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓬꓽ ꓡ ꓐꓷ ꓡ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓳꓻ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓦꓵꓻ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓟ ꓦ ꓗꓪ ꓕꓲ-ꓟꓳ-ꓕꓲ-ꓪꓴ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓥꓳ ꓙꓳˍ ꓥ꓾ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓳ ꓶˍ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓳ ꓶ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓬꓹ ꓖꓶ ꓡ ꓥ꓿ ꓩꓴ ꓥꓳꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓫꓬꓹ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓥꓳꓽ ꓙꓳ ꓚꓳꓹˍ ꓥ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓫꓬꓹ ꓓꓳ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓳ ꓶ ꓫꓵꓽ ꓪ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓡꓱꓸꓼ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓡꓱꓸꓼ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓟꓬ ꓢꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓵ ꓓꓳ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓵ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓟꓬꓱꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓬꓽ ꓡ ꓝꓲˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓪꓰ ꓛꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓸ ꓞꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓡꓳꓽ ꓟꓲꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓟꓬ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓕꓯ ꓟꓵꓽ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓡ꓿ ꓟꓸ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓢꓳ ꓢꓳ ꓠꓽ ꓙꓳ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓙꓳ ꓡ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓗꓳꓸ ꓓꓵ ꓕꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓲ ꓙꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓱꓸꓼ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓶ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓠꓹ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓚꓰꓹ ꓖꓶ ꓡꓯ꓿ ꓣꓳ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓵꓽ ꓞꓷꓹ ꓡ ꓢꓴ ꓧꓪ ꓫꓸ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓘꓶꓻ ꓬꓲꓼ ꓫꓸ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓟꓽ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓥꓳꓽ ꓟꓽ ꓒꓲꓼ ꓬꓰ ꓓꓴ ꓔꓶꓸ ꓙꓱꓼ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓟꓶ ꓥ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓢꓴ ꓬꓲꓼ ꓔꓶꓸˍ ꓟ ꓒꓴ ꓔ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓶ ꓙꓱꓽˍ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓥꓳꓽˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓒꓲꓼ ꓕꓳ ꓶˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓒꓲꓼ ꓶꓼ ꓖꓳꓽˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓒꓲꓼ ꓕꓯ ꓕꓶꓻ ꓞꓲꓽˍ ꓟ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓓ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳꓽˍ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓖꓪ ꓙꓱ ꓢꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓬꓰ ꓫꓵˍ ꓟꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓢꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓔ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲˍ ꓟꓲ ꓞꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓬꓲꓽ ꓧꓪꓹ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓒꓴ ꓔꓴˍ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓙꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓶꓼ ꓖꓪꓽ ꓶꓻ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓖꓪꓽ ꓬꓰ ꓝꓲˍ ꓥꓳ꓿ ꓕꓳ ꓶ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓶꓻ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓙꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓟꓽ ꓛꓵ ꓕꓯ ꓥꓳꓽ ꓪ ꓣꓱꓽ ꓛꓵ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓒꓴ ꓟꓽ ꓛꓵ꓿ ꓕꓯ ꓥꓳꓽ ꓢꓴ ꓕꓯ ꓢꓴ ꓦꓲ ꓗꓳꓽ ꓕꓯ ꓖꓪ ꓮ ꓒ ꓬꓰˍ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓟꓯꓻ ꓢ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓮ ꓛꓲ ꓟꓯꓻ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓓꓴ꓿ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓒꓲꓼ ꓥ ꓟꓽ ꓒꓲꓼ ꓠꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓑ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓑ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓟꓬꓽ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓩꓴ ꓡꓯ꓿ ꓟꓳꓻ ꓧꓳꓽ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓢꓴ ꓡꓯ꓾ ꓟꓶ ꓦ ꓪꓰ ꓕꓲ ꓡ ꓢꓴ ꓢꓴ ꓡꓯ꓿ ꓮ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓢꓴ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓝꓮꓲ ꓝꓸ ꓢꓴ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓶ ꓦ ꓪꓰ ꓕꓲ ꓡ ꓢꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓔ ꓒ ꓕꓯ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓢꓴ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓒ ꓣꓱꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓕꓶꓻ ꓕꓶꓻ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓟꓬ ꓢꓶꓽ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓟꓳꓻ ꓠ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓡꓯꓼ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓶ ꓙꓱꓽ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓟꓳꓻ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓔꓲꓸ ꓤ ꓥ ꓕꓯ ꓑꓸ ꓞꓲ ꓑꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓥ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓡꓳ ꓓꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓬꓰ꓿ ꓡꓳ ꓟꓲ ꓟꓵ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓙꓲ ꓠꓽ ꓟ-ꓓꓲ-ꓡꓲ ꓬ-ꓖꓳ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓤ ꓠꓱ ꓠꓬꓹ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓕꓯ ꓗꓴꓷꓼ ꓚꓲ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓠꓬ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓒꓯꓹ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓒꓯꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓠꓲꓸ ꓐꓯ ꓬꓹ ꓗꓷ ꓡꓶ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓮ ꓕꓯ ꓡꓳ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓩꓴ ꓙꓳ꓿ ꓬꓴ-ꓕꓯ ꓟꓵꓽ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓙꓳ ꓛꓲ ꓟꓽ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓡ ꓥ ꓠꓬ ꓠꓬ ꓟꓯꓻ ꓢꓯꓼ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓥ ꓠꓬ ꓮ ꓠꓴ ꓗꓳꓽ ꓕꓯ ꓡ ꓗꓪ ꓡ ꓔꓬ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓡ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓟ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓗꓷ ꓝꓲ ꓧꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓗ ꓕꓲ ꓗꓳꓹ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓜꓶꓻ ꓟ ꓖꓴ ꓢꓲ ꓒꓯꓹ ꓟ ꓟ ꓫꓵ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓞꓳ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓥ ꓠꓬ ꓥ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓘꓳꓽ ꓕꓯ ꓥꓳ ꓥ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓞꓳ ꓓꓽ ꓥꓳ ꓗꓷ ꓬꓰ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓢꓪꓸ ꓡꓰ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓞꓳ ꓫꓵ ꓠꓴ ꓠꓽ ꓟꓲ ꓛꓬ ꓕꓳ ꓔꓱꓹ ꓩꓴ ꓖꓳ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓶ ꓙꓱꓽˍ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓠꓻ ꓟꓬ ꓠꓻ ꓠꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓕꓶꓻ ꓕꓶꓻ ꓬꓰ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓕꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓙꓽ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓢꓳ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓬꓰ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓜꓲꓼ ꓜꓲ ꓓꓴ ꓟ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓟꓶꓽ ꓘꓶ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓟꓶꓽ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓬꓰ ꓥꓳ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓬꓰ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓕꓯ ꓥꓳ꓾ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓕꓯ ꓥꓳ꓾ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓕꓯ ꓥꓳ꓾ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓢꓲ ꓓꓳꓽ ꓟꓳ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳ꓾ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓠꓲꓹ ꓬꓰ ꓕꓲ ꓦꓬꓼ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓜꓲꓼ ꓓꓴ ꓧꓪꓽˍ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳ꓾ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚˍ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳ꓾ ꓟꓸ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓟ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓚꓬꓴ ꓣꓳ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓟꓳꓻ ꓟꓽ ꓟꓳꓻ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓛꓬ ꓞꓹ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓲꓹ ꓒꓵꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓓꓳ ꓡ ꓕꓯꓽ ꓢꓲˍ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓒꓲꓼ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓶ ꓙꓱꓽ ꓗꓪ ꓦꓰꓼ ꓕꓶꓻ ꓡꓰ ꓐ ꓡ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓢꓳ ꓐꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓥ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓓꓴ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓢꓳ ꓔꓶꓸ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓢꓳ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓶ ꓙꓱꓽ ꓬꓰ ꓠ ꓘꓹ ꓥ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓟꓸ ꓢꓴ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓟꓯꓻ ꓢꓴ ꓟꓲꓽ ꓡꓳꓸ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓟꓯꓻ ꓢꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓓꓯꓽ ꓢ ꓓꓻˍ ꓥ꓿ ꓟꓽ ꓥ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓚꓬ ꓖꓼ ꓟꓸ ꓒ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓥ ꓠꓴ ꓝꓸ ꓟꓸ ꓒ ꓖꓴ ꓡꓯ ꓥ ꓠꓴ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓒ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓚꓬ ꓣꓳ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓟꓯꓻ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓧꓪ ꓢꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓙꓰ ꓞꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼˍ ꓟ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓠꓲ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓚꓲꓸ ꓔ ꓕꓱ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓧꓪ ꓟꓶ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓢꓴ ꓓꓳ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓫꓬꓹ ꓦꓵˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓢꓴ ꓙꓲꓽ ꓢꓴ ꓡꓳꓸ ꓢꓴ ꓣꓳ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓚꓰꓹ ꓞꓹ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓥ ꓤ ꓠꓱ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓤ ꓠꓱ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓢ-ꓓꓯ ꓢꓲꓽ ꓗꓴ ꓤ ꓠꓱ ꓟꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓙꓳˍ ꓥ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓓꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓤ ꓠꓱ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓟꓸ ꓝꓲꓸ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓡꓳꓽ ꓟꓲꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓤ ꓠꓱ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓖ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓲꓼ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓟꓽ ꓠ꓿ ꓞꓳ ꓡꓱˍ ꓕꓲ ꓜꓴꓻ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓢꓳ ꓥ꓾ ꓕꓲ ꓩꓴˍ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓢꓳ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓠꓬꓲꓽ ꓢ ꓔꓶꓸ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓧꓪ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓲꓼ ꓠꓬ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓠ ꓗꓹ꓿ ꓣꓳꓽ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓬꓰˍ ꓟ ꓠꓬ ꓜꓽ ꓖꓴ ꓡꓯꓸ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓤ ꓠꓱ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓐꓴ ꓟꓸ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓐꓴ ꓟꓸ ꓠꓬ꓿ ꓣꓳꓽ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓬꓰˍ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳꓽ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓖꓽ ꓟꓶˍ ꓟ ꓧꓶꓸ ꓬꓯꓼ ꓥ ꓠꓴ ꓗꓳꓸ ꓡ ꓟ ꓢ ꓞꓲ ꓘꓳꓼ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓙꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓟꓶ ꓡꓯꓸ ꓤ ꓖꓴ ꓡꓯꓸ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓔ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓟꓸ ꓓꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓕꓲ ꓑꓶ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓟꓸ ꓒ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓪ ꓥꓪ ꓟꓸ ꓬꓲ ꓥ ꓡ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓪꓴ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓢ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓢꓴ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓟꓬ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓦ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓠꓴ ꓟꓸ ꓝꓸ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓑꓶ ꓖꓴ ꓕꓲ ꓑꓶ ꓟꓸ ꓡ꓿ ꓣꓳ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓠꓲ ꓝꓮꓲ ꓞꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓙꓬ꓿ ꓤ ꓠꓱ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓗ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓞꓳ ꓡꓯꓸ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓗ ꓙꓳ ꓙꓳ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓟꓶꓼ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓜꓲ ꓓꓴ ꓒꓬꓽ ꓮ ꓤ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓲ ꓧꓳꓽ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓜꓴ ꓔꓯ ꓟꓬ ꓟꓽ ꓞꓰꓻ ꓠ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓙꓬ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓟꓶ ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓗꓳꓹ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓟ ꓠꓲ ꓬꓰ ꓙꓬ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓞꓳ ꓡꓯꓸ ꓪꓽ ꓡꓯꓸ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓱ ꓢꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓕꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓬꓰ ꓫꓸ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓐꓴ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓢꓴ ꓚꓳ ꓒꓯꓹ ꓢꓯꓸ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓚꓳ ꓒꓯꓹ ꓟꓲꓽ ꓙꓲ ꓟꓲꓽ ꓙ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓯꓸ ꓣꓳ ꓧꓶꓸ ꓙꓬ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓐꓽ ꓐꓽ ꓔꓬ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓔ ꓢꓯꓼ ꓐ ꓡꓰ ꓝꓲ꓿ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓫꓬꓹ ꓔꓱꓹ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓳꓽ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓔꓶ ꓙꓱꓽ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓙꓰ ꓠ ꓗꓹ꓿ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓕꓲ ꓩꓴ ꓟꓽ ꓕꓶꓸ ꓕꓶꓸ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓠꓲꓹ ꓒꓵꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓱ ꓦꓵꓽˍ ꓟ ꓗꓪ ꓦꓵꓻ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓴ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓜꓱꓽ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼˍ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓴꓽ ꓟꓴ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓥꓳ꓿ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓣꓳꓽ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓒꓵꓽ ꓡꓲꓽ ꓪꓴ ꓔ ꓥ ꓐꓯ ꓥ꓿ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓡꓲꓽ ꓪꓴ ꓔ ꓥ ꓐꓯ꓿ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓗꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓲ ꓦ ꓙꓵꓽ ꓔꓯ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓪꓴ ꓔ꓿ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓪꓴ ꓔ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓡꓰ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓒꓴ ꓕꓲ ꓢꓯꓹ ꓙꓳˍ ꓶ ꓥꓪꓽ ꓡ ꓙꓳˍ ꓶ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓶ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓴ ꓶ ꓐꓯ ꓙꓰ ꓠꓴ ꓶ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓶ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓙꓳˍ ꓖꓶ ꓠꓬꓲ ꓡꓱꓽ ꓙꓳˍ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓶ ꓥꓳ꓿ ꓣꓳꓽ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓶ ꓪꓴꓽ ꓓ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓮ ꓙꓵ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓒꓳꓹ ꓒꓳꓹ ꓐꓰ ꓖꓶ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓥꓪ ꓶˍ ꓡꓯꓼ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓙꓽ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓠꓴ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓪꓴꓽ ꓓ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓡꓰ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓡꓰ ꓔꓲꓸ ꓖꓶ ꓙꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓠꓯ ꓔꓲꓸ ꓖꓶ꓾ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓙꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ꓾ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓙꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓬꓰ ꓠꓹ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓤ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓟꓽ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ꓾ ꓟꓽ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓮ ꓕꓯ ꓟꓲ ꓥ ꓠꓬ ꓧꓪꓸ ꓧꓪꓸ ꓓꓻ ꓓꓻ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓥꓳ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓓꓵꓽ ꓙꓽˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓬꓲ ꓚꓰ ꓣꓳ ꓞꓹ ꓟ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓕꓽ꓿ ꓥ ꓠꓹ ꓟꓶ ꓕꓱ ꓠꓬ ꓗꓳꓽ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓥꓪ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓟ ꓢ ꓘꓪ ꓛꓲ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓒꓴ ꓔꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓮꓽ ꓙꓵˍ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓒꓴ ꓢꓯꓼ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓟ ꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓥꓪ ꓟꓶ ꓚꓰꓹ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓟꓽ ꓧꓪꓸ ꓛꓲˍ ꓟ ꓗꓷ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓳˍ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ꓿ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓽ ꓒꓴ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓩꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓦꓵꓻ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓢꓴ ꓔꓶ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓤ ꓟꓶ ꓪꓽ ꓟ ꓕꓶꓻ ꓕꓶꓻ ꓡꓰ ꓔ ꓮ ꓡꓲ ꓥ꓿ ꓖꓪ ꓘꓹ ꓕꓶꓻ ꓟ ꓥ ꓖ ꓔꓯ ꓔꓶ ꓙ ꓠꓲ ꓢꓳ ꓢꓲ ꓡꓯ ꓟꓵ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓪꓴꓽ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓬꓲꓼ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓢꓳ ꓡ ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ꓾ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓢꓷꓸ ꓓꓯ ꓡ ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓗꓷ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓕꓶꓻ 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 ꓡꓰ ꓬꓰ ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓡꓳ꓿ ꓬꓳ ꓕꓯ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓗꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓥ ꓕꓲ ꓝꓸ ꓕꓲ ꓝꓸ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓒꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ꓾ ꓒꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ꓾ ꓫꓵꓻ ꓟꓽ ꓙꓳ꓾ ꓫꓵꓻ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓙꓳ꓿ ꓙꓳˍ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓶꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓴ ꓕꓽ ꓚꓬ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓴ ꓕꓽ ꓚꓬ ꓕꓲ ꓟ ꓥꓪ ꓢꓳꓽ ꓔꓳˍ ꓐꓯ꓿ ꓐꓹ ꓐ ꓠꓴ ꓕꓽ ꓚꓬ ꓥꓪ ꓢꓳꓽ ꓔꓳˍ ꓐꓯ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓟꓲꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓕꓷꓹ ꓡꓳ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓟ ꓥꓪ ꓢꓳꓽ ꓔꓯ ꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓪꓴꓻ ꓔ꓾ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓪ ꓥꓪ ꓒꓴ ꓠꓴ ꓪꓴꓻ ꓔ꓿ ꓕꓲ ꓕꓷꓹ ꓕꓽ ꓚꓬꓳ꓿ ꓥꓪ ꓡꓯꓸ ꓙꓳ ꓔꓲ ꓠ ꓧꓹ ꓗꓷ ꓔ ꓒꓴ ꓡꓯ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓕꓷꓹ ꓕꓽ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓙꓳ ꓟ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓔꓱꓹ ꓚꓳˍ ꓡ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓟ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓢꓴ ꓓꓳ ꓡ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓢꓴˍ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓡꓳ꓿ ꓠꓲꓹ ꓒꓵꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓰ ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓗꓳ ꓐꓳ ꓓꓽ ꓐꓳ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓓꓳ ꓡ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓠꓲꓹ ꓒꓵꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓓꓳ ꓡ ꓠꓹ ꓟ꓿ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ꓾ ꓣꓳ ꓤ ꓣꓳ ꓠꓱ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ꓾ ꓡꓲ ꓑꓸ ꓡꓲ ꓤ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ꓾ ꓮꓽ ꓐ ꓪꓴ ꓤ ꓠꓱ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ꓾ ꓕꓲ ꓠꓱ ꓕꓲ ꓤ ꓤ ꓠꓱ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ꓿ ꓞꓳ ꓦ ꓚꓬꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓣꓳ ꓧꓳꓽ ꓔꓯꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓠꓬ ꓒꓴ ꓮ ꓠꓬ ꓛꓲ ꓒꓵꓽˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓲꓹ ꓘꓪ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓒ ꓟꓽ ꓐꓳ꓾ ꓣꓳ ꓟꓲꓽ ꓙꓲꓽ ꓟꓲꓽ ꓙ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓣꓳ ꓮ ꓕꓯ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓑ ꓙꓽˍ ꓟ ꓥꓪ ꓠꓲꓹ ꓠꓲꓹ ꓘꓪ ꓫꓵ ꓔꓶ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓡꓱꓸꓼ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓪꓴꓻ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓥꓶ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓒꓲꓼ ꓬꓰ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓙꓳ ꓙꓳˍ꓿ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓠꓴ ꓠꓯꓸ ꓛꓲ ꓒꓵꓽˍ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓓꓴ ꓔꓲꓸ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓡꓱꓸꓼ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓠꓲ ꓪꓴꓻ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓒꓲꓼ ꓬꓰ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓙꓳ ꓙꓳˍ ꓐꓯ꓿ ꓮꓸ ꓠꓯꓸ ꓛꓲ ꓫꓵꓽ ꓐꓯ ꓙꓰˍ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓡꓱꓸꓼ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓐꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓶ ꓪꓴꓻ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓮꓸ ꓠꓯꓸ ꓛꓲ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓓꓴ ꓗꓷ ꓔꓶꓽ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓛꓱꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓗꓸ ꓡꓰ ꓗꓸ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓮꓸ ꓠꓯꓸ ꓛꓲ ꓒꓵꓽˍ꓿ ꓪꓴꓸ ꓕꓽ ꓣꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓙꓳˍ ꓕꓲ ꓠꓯꓸ ꓞꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓔꓯ ꓚꓬꓴ ꓟꓶˍ ꓟ ꓦ ꓙꓳ ꓫꓵꓻ ꓟꓵˍ ꓙꓰ ꓔꓬ ꓪꓴꓽ ꓙꓳ ꓑ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓙꓳˍ ꓡꓰ ꓬꓯꓼ ꓙꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓕꓲ ꓑ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓡꓱꓸꓼ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓒꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓷ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓜꓲꓼ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓒꓴ ꓔꓯ ꓪ ꓥ ꓐꓷ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓫꓬꓹ ꓦꓵ ꓢꓴ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓖꓳ ꓗꓷ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓩꓴ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓕꓶ ꓔꓶ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓡ ꓠꓴ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓡꓯ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓫꓬꓹ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓤ ꓧꓪꓽ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓗꓪ ꓔꓲꓹ ꓔꓲꓸ ꓬꓲꓼ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓓꓳ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓥꓪ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓔꓲꓸ ꓬꓲꓼ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓶ ꓙꓲꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓳˍ ꓐꓯˍ꓾ ꓕꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓙꓳˍ ꓚꓰꓼ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓢ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓳˍ ꓐꓯˍ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓟ ꓤ ꓠꓱ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓛꓳ꓿ ꓞꓳ ꓡꓯ ꓞꓳ ꓡꓯ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓙꓳ ꓡꓳ꓿ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓙꓳ꓿ ꓘꓳ ꓞꓳ ꓟꓸ ꓒ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓛꓲ ꓣꓳ ꓕꓶꓻ ꓕꓶꓻ ꓟꓸ ꓗꓷ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓖꓳ ꓟꓽ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓢꓴ ꓟꓶ ꓙꓳ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓔ ꓥ꓿ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓓꓴ ꓟ ꓟꓶ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓳꓽ ꓟꓲꓽ ꓟꓵˍ ꓠꓬꓲ ꓧꓶꓽ ꓟꓵˍ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓬꓲ ꓓꓴ ꓟ ꓖꓪ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓚ ꓢꓲ ꓟꓸ ꓢꓲ ꓟꓸ ꓢꓲ ꓟꓸ ꓢꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓟ ꓚ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓘꓶꓻ ꓡꓶꓽ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓡ ꓫꓵꓽ ꓙꓲ ꓚꓱꓹ ꓕꓲ ꓪ ꓟꓸ ꓬꓲ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓲꓽ ꓪ ꓔꓲ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓲꓽ ꓕꓱ ꓫꓵꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓓꓳ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓖꓪ ꓟ ꓝꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓠꓬ ꓡꓳꓽ ꓟꓬꓱꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓧꓶꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓪꓽ ꓐ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓟꓸ ꓬꓲ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓶ ꓘꓴ ꓢꓴ ꓟꓸ ꓬꓲ ꓘꓴ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓦ ꓡꓱ ꓦ ꓢꓴ ꓚ ꓢꓲ ꓖꓪ ꓡꓳꓽ ꓟꓲꓽ ꓟ ꓠꓽ ꓖꓳ ꓠꓬ ꓡ ꓠꓬꓹ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓫꓵꓽ ꓞꓲ ꓡ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓡ ꓐꓲ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟꓽ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓟ ꓠꓴ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓪꓴꓸ ꓠꓬ ꓞꓲ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓟꓸ ꓬꓲ ꓢꓴ꓿ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓦ ꓡꓱ ꓦ ꓢꓴ ꓟ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓘꓪ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓘꓪ ꓡꓳ ꓟꓸ ꓬꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓥ꓿ ꓖꓪ ꓟꓽ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓙ ꓟꓽ ꓟꓸ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓟ꓿ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓟ ꓙ ꓢꓴ ꓟꓸ ꓔ ꓐꓯ ꓟ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓟ ꓝꓲ ꓟꓵꓽ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓕꓱ ꓮ ꓟ ꓠꓽ ꓗꓷ ꓪꓽ ꓗꓷ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓕꓯ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓟꓶ ꓗ ꓡꓰ ꓗ ꓜꓽ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓥ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓡꓲ ꓟꓶ ꓛꓲ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓬꓲ ꓠꓯ ꓠꓸ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓟ ꓚ ꓢꓲ ꓟꓸ ꓠꓬ ꓙ ꓗꓷ ꓪꓽ ꓗꓷ ꓠꓹ ꓪ ꓟ꓿ ꓮ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓗꓷ ꓡꓯ ꓥ꓿ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓐꓹ ꓐ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓪ꓿ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓦ ꓢꓯꓼ ꓡꓴꓽ ꓜꓲꓼ ꓓꓴ ꓗꓳꓸ ꓐꓳ ꓔ ꓐꓳ ꓙꓬ ꓡꓯꓽ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓴ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓥ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓴ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓝꓰꓺ ꓔ ꓖꓶˍ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓘꓴ ꓠꓽ ꓘꓴ ꓔꓺꓳ꓿ ꓟꓽ ꓡ ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓙꓳˍ ꓥꓳ꓿ ꓟꓽ ꓡ ꓢꓴ ꓙꓳˍ ꓟˍ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓥꓳ꓿ ꓡ ꓢꓴ ꓙꓳˍ ꓟˍ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓟꓸ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓠꓬ ꓦ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ꓾ ꓦ ꓗꓪ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ꓾ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓷꓸ ꓙꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓟ꓾ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓙꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓟ꓾ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓙꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓟ꓾ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓢꓯꓼ ꓖꓶˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓲꓸ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓱꓸꓼ ꓗꓪ ꓐꓹ ꓐ ꓠꓴ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓸ ꓠꓹ ꓢꓴ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓗꓴꓽ ꓖꓶ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿ ꓢꓳ ꓣꓴ ꓢꓴ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓐ-ꓡ-ꓟ ꓔ ꓑꓳꓸ ꓔꓶ ꓙꓱꓽ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓡꓱꓻ ꓡꓱˍ ꓡꓰ ꓢꓳ ꓣꓴ ꓔꓬ ꓝꓲˍ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓸ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓠꓴ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓡ ꓛꓱ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓔꓱꓹ ꓚꓲˍ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓢꓷꓸ ꓙ ꓟꓳ ꓙ ꓪˍ ꓠꓬꓲ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿ ꓐꓹ ꓐꓽꓳ꓾ ꓝꓯꓹ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓗꓷ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓡꓽ ꓬꓰ ꓠ ꓔ ꓢꓴ ꓙꓳˍ ꓢꓰꓽ ꓐꓷ꓿ ꓡꓽ ꓬꓰˍ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓡꓳꓸ ꓙ ꓖꓶ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓫꓸ ꓠꓯ ꓡ ꓕꓯ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓐꓷ ꓠꓴ ꓮꓸ ꓣꓳ ꓜꓲꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓦꓴ ꓠꓬꓲ ꓔꓬ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓡ ꓕꓯ ꓟꓬꓽ ꓡ ꓐꓷ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓢꓸ ꓠꓯꓹ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓘꓴ ꓩꓴ ꓡ ꓢꓴ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓸ ꓑꓳ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓡꓺꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓡ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓠꓬꓲ ꓙ ꓖꓶ꓿ ꓙ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓘꓶꓻ ꓡꓶꓽ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓡꓳ ꓫꓵꓸ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓙ ꓖꓶ꓿ ꓟꓬ ꓢꓶꓽ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓡꓴꓽ ꓖꓶ꓿ ꓙꓲꓻ ꓣꓱꓽ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓥ ꓦ ꓖꓶ꓿ ꓗꓸ ꓗꓸ ꓛꓲꓽ ꓛꓲ ꓢꓳ ꓢꓲ ꓡ ꓢꓲ ꓗꓸ ꓗꓸ ꓛꓲꓽ ꓛꓲ ꓜꓲꓼ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓢꓳ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓶ ꓜꓲꓼˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓠꓴ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓗꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓡꓳꓸ ꓙˍ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓑꓶꓸ ꓟꓽ ꓞꓷꓹ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓡꓴꓽ ꓶ ꓔ ꓖꓶ ꓡꓯ꓿ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓧꓳꓽ ꓢꓴ ꓟꓸ ꓒ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓟꓲ ꓔ ꓙ ꓢꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓡꓴꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓖꓴ ꓢꓴ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓔ ꓖꓴ ꓢꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟꓲ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓡꓽ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓡꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓙ꓾ ꓫꓸ ꓠꓯ ꓡꓽ ꓡ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓠꓬꓲ ꓙ ꓔ ꓙ ꓖꓶ꓿ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓟꓶꓽ ꓘꓶꓽ ꓞꓲ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓒꓴ ꓟꓲ ꓝꓯꓹ ꓢꓳ ꓣꓴˍ ꓟ ꓗꓪ ꓥ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓦꓻ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓡꓴꓽ ꓖꓶ ꓡꓯ꓿ ꓕꓱ ꓟꓬ ꓫꓵꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓬꓱ ꓗꓪ ꓓꓰꓽˍ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓶꓽ ꓤ ꓫꓱꓹ ꓤ ꓟꓶ ꓝꓲ꓿